Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көтлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Эндр цуг Әрәсән то-диг бичмрин көдлмш эклҗәнә. Хальмгин әмтн энүг «Госуслуги» сайтд онлайн кевәр үкр сарин 8-н күртл күцәҗ, дәкәд болхла гертән эн кергиг күцәҗ йовх улсиг күләх эс гиҗ эврән үкр сарин 14-н күртл участкур ирҗ чадҗана. Иим участкс таңһчин МФЦ-н цуг әңгүдәр көдлхмн. Орлцҗах күүнд эврә документ үзүлх керг уга. Кемр то-диг бичҗәх күн тана документ эс гиҗ авдг олзин тускар соньмсхла, саглх учр бәәнә. Бичмрин то-диг телефоһар давшго. Эн кергиг күцәҗ йовх улс шишлң темдг хувцта болхмн. Күн болһн шишлң цааста болх зөвтә. Бичмрин то-диг хураҗ авсн зәңгиг социальн зурад, хазна мөңг йилһхләрн, шаңһа дөң күргхләрн, школмуд, больниц, гермүд болн хаалһс тосхларн олзлхмн. Урдаснь түрүн кесн аш-дигиг ирх җилин мөрн сарла, күцц зәңгиг 2022-гч җилин дөрвдгч әңгд барлгдхмн. Сүл җилмүдт кесг эмчнр «Земский доктор» федеральн зураһар селәнд көдлҗәнә. Эн зунар Ик Царңга поликлиникт хойр баһ наста эрдмчнр ирв. Түрүн өдрәс авн эдн көдлмшән эклв. Шин ирсн баһ наста эмчнрин көдлмшин тускар мана дарани зәңгд хәләтн. Невролог эмчд тусна гидгнь урднь амр юмн биш билә гиҗ Ик Царңга селәнә бәәрн күн Лариса Безверхова келнә. Эмчд тусхин төлә балһс орҗ, черүдт бийән бичүлх, кесг сардан, зәрмдән болхла өрәл җил күләх кергтә бәәсмн. Зәрмдән мөңгән өгәд чигн эврә клиникүдт одх йовдл учрдг билә. Ода баһ наста эрдмч ирснә хөөн эмчин дөң авна гидг невчкн амр болв. Баһ наста эмч Анна Петрова Әәдрхнә эмчин институт чиләснә хөөн таңһчин һатц көдлҗ йовсн болв чигн, эврә селәһүр ирх шиидвр авсмн. Энд көдлхд цуг таал бәәнә: сән кабинет, компьютер. Энд көдлҗәх әмтн сәәнәр тосв, авальм бас көдлмштә болв. Хойр үрн бичкдүдин садикт одв гиҗ эмч келнә. «Земский доктор» зураһар селәһүр көдлхәр профилактикин кабинетин эмч Герензел Буваджинова ирв. Бооцаһар баһ наста эрдмч селәнә һазрт 5 җил көдлх зөвтә. Шаңһаһас 1 сай арслң мөңг авв. Иргчдән эн мөңгиг олзлҗ, баһ өрк-бүл эврә гер хулдҗ авхар зуралгдҗана. Цуг хүврлтс шаңһин дөңгиг баһ наста эрдмчнрт күргҗәнә. 2016-гч җиләс авн эн зурад ордг эрдмчнрин насн икдв. Урднь зураһар 25 күрәд уга баһчуд ордг бәәсн болхла, ода 50 нас күртл орлцҗ болҗана. Дәкәд болхла, 2016-гч җиләс авн «Земский доктор» федеральн зураһар эмчнрин одҗ көдлх һазрин то өсв. Федеральн зура туста гиҗ ах эмч Виктор Эльдеев тоолҗана. Ода гемнҗәх улсиг эмчүр балһснд одтн гиҗ йовулх, эмиг бичүлх төлә гемтә улст больницд эврән ирҗ хаалһд цаган үрәх керг уга болв. Олн әмтнд күргҗәх эмчин дөңгин чинриг өөдлүлҗ, эрүл-менд харлһна учрежденьсиг шинрүллһнә күцл эн зура хадһлҗана гиҗ Виктор Эльдеев темдглв. Эн зураһар оборудовань, шишлң көлгн хулдҗ авгдв, селәдәр ФАП тосхгдҗана. «Земский доктор» федеральн зура экләд көдлсн цагас авн кесг миңһн баһ наста эрдмчнр патьрин төриг шаңһин дөңгәр шин көдлмшин ормдан хаһлв. Селәнә эмчин учрежденьс болхла өөдән медрлтә эмчнртә болв. Аҗин Светлана, Увшин Очр, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Ода ковид-19 гемин тускар. Давсн хонгин эргцд коронавирусн инфекцәр таңһчд 60 күн гемнв, 59 күн эдгв, нег күн өңгрв. Өдгә цагт инфекционн больницар 454 күн эмнлһ авчана, 25 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс нәәмнь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнҗәх улсла хәрлцсн 2355 күн бәәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгт «Чик бичлһнә» нерәдлһтә керг-үүлдвр хулһн сарин 18-әс авн хулһн сарин 28 күртл Әрәсән банкин Өмн һоллгч залт, финансов медрл өгдг делгрлтин ассоциацин дөңгәр давулгдҗана. Онлайн керг-үүлдврт экспертнр мек кехәр бәәх күүг медҗ, бийән мект өгл уга, интернетд бийдән әәмшг угаһар хулд кеҗ, кемр тана өөрхн улс мек кесн әмтнлә харһсн болхла, ю кехиг медҗ чадҗанат. Вебинарин орлцачнр ямр кевәр нурһлҗ мек кедгиг, юңгад әмтн хоршаҗ авсн мөңгән эврән өгдгиг болн финансов мекин тууҗд эврән яһҗ ордгиг медҗ болҗана. Өцклдүр цуг нарт-делкәд нүд харслһна өдр темдглгдсмн. «Эврә нүдән харстн» гисн дуудврар эврә көдлмшән Хальмг Таңһчин нүд эмнлдг эмчнр эклв. Җил болһн хулһн сарин хойрдгч бембә өдр цуг оньг нүднә харана төрмүдт нерәдгднә. Мана үүдәгч баг Манжиева нертә таңһчин бичкдүдин эмчин цутхлңд одв. Энд одахн бичкдүдин нүднә хара хәәрлдг кабинет секгдв. Җил болһн телефон, компьютер, планшет олзлдг цаг икдәд йовна. Эн учрар нүднә харан муурчах улсин то өсчәнә. Эн цага бичкдүд гаджет яһҗ олзлхиг сәәнәр меднә. Тиигәд бидн улсин нүднә эрүл-менд харлһна төриг оньдин оньгтан бәрҗ йовх зөвтә. Өдгә цагт нүднә хараг аппаратн эв-арһ олзлҗ эмннә. «Форбис», «Спекл», «Визотроник», эн болн нань чигн талдан аппаратмуд бичкдүдин поликлиникин нүднә хара харулдг кабинетт бәәнә. Эн җил шин эмчин учрежденьд дамшлта эмч-офтальмолог Эльвира Очирован һардврт нүднә хара эмндг кабинет секгдв. 40 җил көдлҗәх эмчин сүвч Валентина Глушко бичкн болһнд эмнлһнә шишлң зура тогтана. Энүг күцәхләрн насинь болн нүднә хара тоод авч кенә. Кабинетд шишлң зура болн оборудования комплекс бәәнә. Цуг эн тоот эмнлһнд олзлгдна. Кемр нүдән хара муурсн түрүн кемәс авн экләд эмнхлә, эдгәҗ болхмн. Эн цага методик олзлхла, нүднә хараг бүклднь эдгәҗ болна. Кемр эмнлһиг цаглань эклхлә, нүднә хараг хадһлсн деерән муурсн, кесг цагтан амрад уга болн харань муурч йовх нүдиг эдгәҗ болна гиҗ эрдмчнр тоолҗана. Җадан Амулң, Кашран Ноһан, Кажнбан Анатоль, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Троицкое селәнд «Гейүрҗәх эк» мемориальн комплексин ясврин көдлмш давҗана. Энүг Төрскән харсад әмнәсн хаһцсн улсин санлд нерәдсн көшәсиг ясхд йилһсн мөңгәр олзлҗ авв. Марһана ашар йилһсн мөңгн цергчнрин санлд нерәдсн көшә Аршан Булг селәнд ясгдхмн. Овата болн Вознесеновка селәдәр мемориальн темдгүд тәвгдхмн. Тавн Һашуна СМО-н һазрт Бурхн Багшин орчлңгур бууҗ ирсн үүлдврт нерәдгдсн суврһн босв. Эн суврһна тосхлтын седвәрч болн тосхлтын орлцач Тавн Һашун селәнә бәәрн күн Анатолий Манжиев эврә көвүдтәһән суврһиг таңһчин болн цуг әмтн-киитн буйнд нерәдҗ тосхсмн. Суврһиг Хальмгин Шаҗн лам Тэло Тулку Ринпоче болн Цутхлң хурлын гелңгүд секв. Эдн әрүслҗ, маань өргв. Мана орчлңгур Бурхн Багшин бууҗ ирсн үүлдврт суврһн нерәдгдв. Эн темдгтә өдр хулһн сарин 27-ла болхмн. Ода һарцин сүл зәңг. Хулһн сарин 18-лә Хальмгин һазрар болн Элст балһснд 20 каналмуд цаг зуур көдлшго гиҗ зуралгдҗана. Таңһчин радио, телеүзүлврин цутхлң цуг Әрәсән программс үзүлдг техническ эв-арһст ясврин көдлмш давулхмн. Сө 2 часас авн өдр 11 час күртл Иҗл, Улан Хол, Утта, Садовое селәдәр телеканалмуд көдлшго. Элст балһснд профилактикин көдлмш сө 2 часас авн өрүн 5 час күртл давхмн. Күндтә телехәләгәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.